Hello, ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Degimingna da·alnaba na·simangna gutirangko niangna. Na·simang da·al video-ko bon·e niangbo, anga na·simangna nama gutirangko ra·baha ne. Ian da·alni tarikde 2 tarik, Jadok, 2025. Degimingna, Sonibalni first round 58, degimingna second round-ara 93. Da·ode anga na·simangna house-de namen success ong·taia. Maina anga 5 house-ko on·a. Da·ode house-de Sonibaloba namen success ong·a ne. Indiba jekon anga SR-na na·simangna gutiko on·ahachim ba uno house aro ending-ko on·ahachim. Ua SR-o on·gipa gutisa iano kal·skaa mo, anga uno 8 house aro 5 ending dake on·a. Da·ode iako SR-o on·gipako FR-osa kal·skaa. Indiba house-de namen success ong·kuenga. Degimingna May jade bon·jok, da·o June Jadok ong·engaha ne. Jadok ong·engjok, degimingna ia jani skanggipa na·simang kal·e nichengna gita man·gen. Bang·a salon skanggipa jani 1 tarik ba 2 tarik ia somoirangode bang·a salon namen success-de ong·ronga, indiba da·al mai ong·gen, na·simang kal·e nina gita man·gen. Anga na·simangna gutirangkode namen tariemingna ra·baha. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibo. Gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donpabo mo. Aro video-ko ningon na·simang video-koba like ka·na gita gualpanabe. Na·simangni support ka·aniko nangenga. Video-ko ningon like ka·bo, 1K-de na·simang like-kode gapatbo, angni agananina na·simang sakantin like-ba ka·a aro 1K-ba gapa mo. Degimin sakantikoba mitela. Da·ode anga na·simangna da·al 2 tarikna house aro ending-ko on·atna ne. Skanggipa anga house-ko on·atchengna. House-ara ong·jok 7 house aro 2 house ne. Degimingna ending-ara ong·jok 1 ending aro 0 ending. Da·ode na·simang ia house aro ending-niko tariemingna kal·bo. Na·simangna iarangoni namen chance donga. Uni gimin na·simang kal·engon angni on·a gita ulta pulta dake kal·bo. Ending-rara aro house-rakoba kal·bo. Da·ode 01, 10 kal·bo. Degimingna 72, 27, 71, 17, 70, 07, 21, 12, 20, 02. Da·ode ia bon·eko tarie kal·nade na·simang 70-oni 72-ona mo, 72-ona iano 71. Iako ulta pulta dake kal·na gita nanggen ne. Ia minggittamko degimingna 20-oni 21-ona dake. Iako na·simang ulta pulta dake kal·bo. Degimingna iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna da·ode direct nambal aro hit nambalko on·angna ne. Skanggipa anga na·simangna direct nambalko on·atna, direct nambalo mingbri guti on·atgen anga. Degimingna da·ode direct nambalo 93, 22, 40 aro 14. Na·simangna mingbri gutiko on·atenga. Na·simang iarangoniko ulta pulta dake kal·bo. Mingsade pair number, re·ang antioba pair number kal·angjaha. Ia anti haida kal·genma kal·jama, ukode agana gita man·ja, indiba chance donga. Na·simang pair numberkoba kal·e nina gita man·gen. Iano na·simangna mingbri guti on·atenga, mingsade pair number 22 ne. De, da·ode anga na·simangna hit number aro chatni gutikoba on·anggen, chatni gutiba bon·na gita am·engaha. Indakemingna na·simang chatni gutikoba kal·e nina gita man·gen. Da·ode anga na·simangna hit numberko on·angna, iarangko screenshot ka·e ra·bo ne. Hit numberko on·atna, anga minggittam guti on·ataina. Skanggipa 64, 10 aro 25. Da·ode ian hit number ong·a. Na·simang ianiko hit ka·e kal·e nibo minggittam guti aro kal·engon na·simang ianiko ulta pulta dakede na·simang kal·na gita nanggen ne. Ulta pulta dake kal·bo. Maina numberkode ulta ka·e kal·na gita nangaia mo. Indakemna da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·anggen. Indakemna maidake ending aro house-rangko kal·a, ianiko on·anggen. Ianiko kal·genchim ong·ode gutirang namen komia. Unigimin na·simang maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iako nimingna ra·angbo. Uningko house aro ending ra·na gitaba nama aro gutiko tarie kal·na gitaba nama ne. Indakemna da·ode skanggipa anga chatni gutiko anga na·simangna on·atchengna. 41 into 29, 31 into 28. Indakemna iako into ka·genchim ong·ode 1189. Indakemna 868 ne. Da·ode 11-ko kal·bo. Indakemna 89-ko kal·bo ne. Iakode ulta pulta mingsako kal·ataibojok, 86 aro 68 dake mo. Ulta pulta na·simang ianiko kal·ataibojok ne. Na·simang chatni gutiko kal·genchim ong·ode ulta ka·gija kal·aibo. Maina iade ulta ka·e kal·na gita nangaia iakode. Maina ulta pulta dake ong·ahajokona mo. 86 ra·na gita nanga, 68 ra·na gita nanga mo. Mingsasan gutide, indiba ulta ka·e kal·na gita nanga iakode. Indakemna una agre gipinrangkode ulta gija chatni gutikode kal·ataibo ne. Indakemna da·ode anga na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iako on·angna, ianiko bang·a salon kal·rongbata. Da·ode FR-ora 58 mo, 58. Indakemna da·ode iachi house-ara 5 house ong·enga. Ending-ara 8 ending ong·enga. Da·ode ending-oni on·angna. Ending 8-ko kal·genchim ong·ode 3 ending aro 4 ending, ia ge·gni ending-rangko kal·ronga. Indakemna 5 house-ko kal·genchim ong·ode, 5 nokko kal·genchim ong·ode 8-ni nokko kal·ronga, single house ne. Indakemna na·simang house aro ending ra·nade dal·de namjok, single house aro ending-ode ge·gni ending-san. Indakemna da·ode na·simang gutiko tarie kal·nade 83 aro 84 dake na·simang iankon kal·e nina gita man·gen ne. Indakemna da·alna gutirangde iarangsan ong·aigen, unigimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pabo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.